Sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-ona da·ba·taio. Uan an·chingni NGO-ni saksa dilgipa da·ba·tai New Delhi-cha re·ange an·ching A·chik jatna ka·sa man·chae New Delhi-cha songdong kami meeting dilanirangko an·ching nikna gita man·a. Uan na·simangba nikangna gita man·gen, na·simang ma·sie u·ie ra·angna gita man·gen. Hai an·ching skanggipa video-ko nie ra·angchengna. Na·simang sabarangni channel gital ong·genchimode na·simang ang channel-ko like aro subscribe ka·e donangnaba gualpanabe. Na·simang maikai na·simangna video dingtang dingtangko na·simang nikchina man·na gita, na·simang gital mande ong·e re·bagenchimode channel-ko sikdepe donangpana gualpanabe. Hai an·ching skanggipa video-ko nie ra·angchengna. Sakan noksinga ia chanaona. A·chik a·songo ong·enggipa obostarangni gimino A·chik dol nangrimgimin New Delhi Jantar Mantaro tom·bimonganiko dakangaha. Ia tom·bimonganini gimino ua dolni President Sir ino tanataha, na·simang tanatgipa kattarangko knatimangpachina sakantikon mol·molatenga. Da·alo chinga NPA-ni gita New Delhi Jantar Mantaro dharna ka·na re·baha. Iako ka·anio da·alo chinga Union Minister aro an·chingni Central Government-ko intervene ka·na gita chinga appeal ka·na gita re·baha. Chingni dakode an·chingni State Government-ni chingkon da·o dakchakjaenga, chingkon da·o ka·chaenga, manderangko dakchakna fail ong·ani gimin chinga da·alo iano Jantar Mantar Delhi-ona protest ka·na re·bajok. Uni gimin dingtangmancha da·o chinga State Government aro Union Minister-rangko, chingni rim·gimin, chingni leader-rangko, kagimin rim·giminrangko, sangko release ka·china chinga mol·molatenga. Aro dingtangmancha chingni illegal immigrants-rangko, Bangladeshi-rangko evict ka·china court-ni order-o pangchake chinga da·alo iano dharna ka·na re·baha. Ia Bangladeshirang an·chingko, an·ching baksa donge, a·arangko ra·sekenga, chirangko ra·sekenga, an·chingni bosturangko nosto ka·enga, an·chingni environment-ko nosto ka·enga, angni nang·ni noako namchikko songkitna paenga, sikotenga, aro an·chingni gilja nokrangko sepang area-o acha ka·enga, aro state chinang bokninga. Ia nanggipa situation-rangko chinga accept ka·na man·ja, chinga condemn ka·a. Chinga kona an·chingni State Government aro Union Minister-rang, ia intervene ka·gen, aro chingna dakchakaniko, chingni tribe-rangna, chingni indigenous people-rangna, manderangna dakchakgen. Iakosan chinga da·al government-ko appeal ka·na ska, aro an·chingni Central Government-ko lakon